হ্যালো। নমস্কার, মোর নাঙ শ্রী চন্দ্রকান্ত সিংহ নানা, ঘর রূপাগ্রাম, হিঙ্গালা। মি আজি যে কবিতাহান পাকরুরি, ও কবিতার নাঙহান ইলতাই কালর দশাত কবিতা। কালর দশাত কবিতা। রত্নাকর রত্নরাজি তপং অক্ষি করিয়া, বাল্মীকির সেং আতে পালইয়া পিদিয়া, উপসিলে হে কবিতা, নুংশিপা মাতামে আশ্রমিক মুঙে। তার পিছে যুগ যুগান্তর মিঙাল মাচুর কাংহান্তর, ভারতর বুকে উজ্জয়িনীর পথে করেসিল জয়যাত্রা লিসিং লিসিং ফিরাল ফরদুয়েয়া, মাটির লেইসাঙে নিবা পুঞ্চিরল বর্তি লাগুইয়া। বলিপাঙ্কাল, জ্ঞান গরিমা, নরাপানি আদি, পতিত পাবনী হুৎকর ককশিল যতইতি ব্যাধি। উদিন হবাহান্তর পারিচেতা জুনাক মুৎকরেসিল, লেইসাঙর দৌগরে জিঙিয়া লু এহান তোরাং মুলসিল। কালর দশাত হে মিঙালপি তোরাং আজি লাগেসে গরন, মাধুর্যর স্বর্গত্ব পুরি অনাদৃত ঙাল তেরার তেতনেই পতন। আজিকার রূপে রসে মেঘালা নুংশিগত বাস, পূজারীর লু পুন্নিঙে সৌকরেসে আদি খৌরাং টাটির নির্যাস। পরদেশে পাহিগর ঠুনা পাক দিহান সকপাল না বদের, সাজনহান অরেইতে তোর মেউগর মুঙে গটনা বহের। আজি তোর লেইত্রেং সপা না বাজে ঠাকুরানীর নাসার নাপালে, না করুরি জলমল গন্ধর্বর লক্ষমণি পলেয়ে পচুয়ালে। আজিকার মেংসেলে চা, তাবায়সে ফুলর বাড়িহান নাতা লাজে বড়ি, মেই থংতর মনেয়র ডলডলিয়া আসে। চারিবেদে ফিরই হারা অলাং মিত্তার অডগ, দুঃখ থংমের চাহাকাপ আবো চিকনাসে। ধন্যবাদ।